Mana. Pugriga chara tiyanmi riki. Pay mushuk mikushkata. Chara chay chagra mana tukurinlla. Riki, mushuk mikushka. Kay tukuchikpi payga may. Payman. Payllata. Maypi maskangaru pugria, pay riksishkaymi ringaru pay chagray. Maytara ringa? Kuti ña ruyay payga llakilla sikagringaya, kiltarikusha chiga paya chagra, paymi llakilla sikanga makin, makin paychari ima punlla paktangaya. Ña pay chagray tiyaringa, aysanga mikunga, aysanga mikunga. Ña viento kuchisha, "Mamá! Mamá! Mamá!" wakanga shuk puriw uyakpi, chiga pay chagra tukurikpi, kutillata sapi raykun, rin maskangawa mikungawa shuk chagrata, mushuk chagrata. Chaybi randi tiyarin. Payga kilpangalla llullulla mikuk man kay indillama. Kuti rimay, pay imasna llaki? Llakilla sikak man kan, mana rikuk angi? Ari. Mana das ima munu shinaga ringachu. Allimandami sikanga ruya anguta, ruyata, mana kay ruyata sikangachu, ña ruya angu manachu tiyan, chi angu chasatami sikanga. Paktanga pay chagray. Paktanga chi kugullunda win mikunga, mana raykunta ushasha llakilla wakashka washa. Imasnara wakan? Mamá! Y runa wawashina karumanda uyarin. Mamá! Mamá! Nishkashina. Pay chagra tukurikpi llakilla wakun, payga raykunta mana ushasha. Ña washaga pay atinarishaga raykushaga kutillata maypi chari pay mikuna ara chiwi sikagrin. Chay mikun. Chiwan kawsan paypa chagra. Chasata litisha, kaspita chiw pitishaga, llakilla waktakpi, kay waktakpi chi apirig ara, kayma waktakpi chi apirig ara, kay waktakpi chi pugrita chakita pakisha ña chaki, ña chiw, chasna rawsha urmachisha. Yayta piñag ara ña imawata wañuchingi nisha. Wañuchin, payga mikug ashka, ñukaga mana mikukchani indillamata, llakini, llakilla purikta. Imawata mikusha, mana mikukchani. Chasna man indillamaga.